إي والله، إي والله. Selam. İsmail Çevik, Büyükşehir Belediye Başkan adayı, Abdurrahim Cengiz, Artuklu. كان تعرفون HÜDA PAR. والله يعني، televizyonda duyduğumuz kadar. Sami على وديك. الله يوفقك. Parti İslami نحن، البلديات بعين الاعتبار. كندور على الرايات، كنقول لاخوتنا إذا أعطونا دستك، نحن زي نسوي لهم خدمة. بس عليك احتياج شيء. Ama burada bakın, siz bana burada bakabilir. وقتها. İyisiniz? Teşekkür ederim. Bir selam verin. السلام عليكم. كيف الحال؟ الحمد لله، نشكر الله، نحمده، الحمد لله. كنسلم على اخواننا. Bir selam verelim. Nasıl görüyorsunuz? İyisiniz inşallah. Abdurrahim Bey de Artuklu Başkanı.